In the day's Scots virtual religious service, we'll be opening with musical composition 6, followed by Steenie's second letter, or scrievin. Musical composition 6. Maister, dinna be raised wi ma an scaul ma. Dinna gie ma a lickin in yer anger. Hae pity on ma for mercy's sake. Haud ma up, for I'm fair forfochen, an ma beens are sair. Ma sentient bein is sair come at. Foo muckle langer, Maister, foo muckle langer? Come back, Maister, set ma sentient bein lowse. For pity's sake, save ma. Fan we're deid, we'll nae mind on ye. Naebody reeses ye oot fae e grave. I'm weary, weary o grainin. Ilka nicht ma bowster is wringin wi ma greetin, an the deece is soakit wi ma tears. Ma een are aa swalt wi ma greetin, turnt aul by aa ma faes. G'awa oot o here, aa ye ill breets. E Maister hears ma greetin. He hears ma priggin for help, an he'll sort aathin oot. Aa ma faes will be owercome, an sair come at, an they'll aa be caaed awa in a snorl. And now the second scrievin o Steenie. E second scrievin o Steenie, chapter 1. Simon Steenie, servant an dispatched envoy o Jesus e Anointit Een, tae them fa, throwe e richteousness o Almichty an wir Maister Jesus e Anointit Een, hiv gotten a winnerfu faith. Mercy an peace be hale mizzer tae ye, throwe kennin Almichty an Jesus wir Maister. He his gien us aathin at we mith seek tae lead a gweed livin life, in lettin us ken him, fa his brocht us tae gweedness an esteem. Iss is foo he's gien us great an precious promises, sae ye mith win awa fae e coorseness o e warl, an hae a pairt o Almichty's verra naitur. For iss verra reason ye maun dee yer itmaist, tae see yer faith cairries e gweedness o life. Yer gweedness maun be held up wi knowledge, yer knowledge wi self-control, yer self-control wi e can tae pit up wi onything, an yer can tae pit up wi onything wi likeness o Almichty, an yer likeness o Almichty wi tent for ither fowk, an tent for ither fowk wi love. Gin ye hiv siclike gweed inno ye, an growin inno ye, syne kennin wir Maister Jesus e Anointit Een will keep ye fae bein eeseless or ill. Bit the chiel fa wints sic things is blin an short-sichtit, an canna mind he wis cleaned o his ill-deein wyes o aul. Sae than, ma freens, be aa e mair willin tae keep in mind as ye gang aboot yer daily darg, at Almichty his caaed ye an chosen ye. Cause gin ye dee sic things ye winna gyang wrang, an ye'll get the full richt tae gyang intil e kingdom o wir Maister an Saviour, Jesus e Anointit Een. An sae I winna deval fae mindin ye on sic things, though ye ken them already, an are weel learnt in e trowth at's come till ye. An as lang as I'm here, I'll keep on remindin ye, by steerin ye up. I ken at afore lang I'll weir awa, jist as wir Maister Jesus e Anointit Een telt me. Sae I'll dee ma verra itmaist, sae ye mith mind on iss things efter I'm awa. We didna depend on aul wives' tales, fan we telt ye o e pooer an e comin o wir Maister Jesus e Anointit Een. But we saw his majesty for wirsels. We got honour an esteem fae Almichty e Faither himsel, fan at vyce said till him, oot o esteem o e heavens, "Iss is ma dear loonie, wi fa I'm rael weel shuitit." Iss vyce fae heaven we heard wirsels, fan we were wi him on e pure moontain. E wirds o e prophecy come true in wir hearin. Sae ye maun pey heed till it, cause it sheens like a licht in a dark placie, till e day dawns, an a mornin star rises up in yer herts. But ye maun ken this first, nae prophecy o Scripter comes fae onybody's workin oot o a trowth. Neen o the aul prophecies come cause onybody wintit them tae come. Pure fowk o Almichty spak cause they were meeved by the pure Spirit. Chapter 2. There is tae be false prophets amo a fowk, jist as there's false prophets amo you eens, fa creep in wi damned dirt in their spik, disownin a Maister fa bocht them, an fessin crockaneetion on their ain heids. An mony fowk will follow their coorse wyes, an spik ill o a wye o a trowth. In their greed tae get fowk tae tak wi them, they'll try on tae buy ower you eens wi their takkin wird. But their comeuppance is nae far awa, an their doonfa jist roon a neuk. Cause gin Almichty didna spare the sins fa did wrang, fit keest them doon intae the dungeon for demons, hannin them ower till a mirky chines, tae get their comeuppance, gin he didna spare the aul warl, save for Noah, fa preached a richt gate, an his seven cronies, fan he brocht a muckle spate o a warl on the unlike Almichty, an he turnt the toons o Sodom an Gomorrah tae aise, condemnin them tae crockaneetion as an example tae them fa are tae come ahin at time, an widna tak wi his laws. But he sauvit Lot, a gweed livin chiel, stammygastert as he wis bi a feel deeins o a coorse. A gweed sentient bein, he wis livin a richt gate, an far teen aback bi seein an hearin, day in oot, ither fowk's lawless wyes. There can be nae doot a Maister kens foo tae rescue a gweed body fae temptation, an foo tae haud his serran for a coorse, till a day o jeedgement. Abeen aa, he'll keep his jeedgement for them fa gyang aboot in non-marital bed-hoppin, an hiv naethin bit contempt for authority. Sic chiels are impident, an full o themsels, an dinna care a docken aboot spikkin ill o esteemit beins abeen. Still an on, a verra sins fa are abeen them. Still an on, a verra sins fa are abeen them in pooer an strength dinna miscaa them afore a Maister. Sic chiels, nae better nor beasts, born tae be catchet an slauchtert, scowf at things they dinna unnerstan, an will get the eyn at's comin till them. Their coorseness his won them their dues. Sic chiels are nae affrontit or naethin in braid daylicht. Gin they sit doon tae ett wi ye, they're a blot an spot on yer table, wi their coorse wyes. Their een are aa ower ilka wumman body, een niver ristin fae ill thochts. A saft-heidit weemen are seen teen in by them. They're past maisters at gettin fit they wint. Almichty's curse is on them. They've wannert awa fae a straicht pathie, an are on a road teen bi Balaam, Beor's loon, a chiel fa thocht naething o ill deein, as lang's he got peyed for it. But ye'll mind foo he got his comeuppance, fan a cuddy spak wi a man's vice, an pat an eyn till a prophet's feelness. Sic chiels are like a wallie wi nae watter, cloods cairriet bi a storm. Their comeuppance will be a blackest mirk. Wi their fancy spik, an their temptations tae a naithmaist lusts or desires, they tice awa them fa're jist aboot free fae a cairds. They promise them freedom, but they themsels are bun han an fit bi corruption. A chiel is a slave o fitever maisters him. Gin chiels hiv escapit the ills o a warl, throwe kennin a Maister an Saviour, Jesus an Anointit Een, an syne come aa tied up an owercome again, they'll waur nor they were fan they set oot. It wid be better gin they hid niver kent ony gweedness ava nor, eence haein kent it, turnin their backs on a pure commands gien till them. Ay, there wis niver a truer word nor the aul sayins. A dog's back till his aul spewins again, an a soo at's been washen gangs back tae rowin i the dubs. Chapter 3. This is a second letter I've written till ye, my freens, an in baith o them I've tried tae steer ye up by remindin ye o fit ye ken already. I wint ye tae mind on a word spoken lang syne by a pure prophets, an as weel as a commands gien by a Maister an Saviour throwe his despatched envoys. Abeen aa, ye maun ken at i the hinmaist days fowk will come at'll scowf at ye, an seek naething bit aa for themsels. An they'll say till ye, "Fit happened till a promise o his comin? Wir faithers hiv aa worn awa, bit aathing bides exactly a same as it wis at the beginnin o creation." They deliberately ignore a fac at lang ago Almichty spak an the hivens an the earth were made oot o a watter, wi watter aa roon aboot. It wis by watter a warl come till a crockaneetion throwe a muckle spate. Bit the hivens an the earth nooadays are weel keepit by Almichty's same command, ay, keepit for a bleeze o a day o jeedgement, an a doonfa o aa cairds. Bit hae mind, my freens, wi a Maister, ae day is like a thoosand year, an a thoosand year like ae day. A Maister's nae slaw aboot keepin his promise, as some fowk wid hae ye think. A fac is, he's awfu patient wi ye, nae seekin at onybody should perish, bit at ye should aa come tae a cheenge in thochts an feelins. Bit the day o a Maister will come like a thief i the nicht. At day a hivens will disappear wi a great maneer. The elements will milt wi a heat. A warl an aathing in it will be aa brunt tae a cinner. Since aathing will be deen awa wi in this wye, fit kind o fowk maun ye be? Yer lives maun be pure, an gien ower tae Almichty, leukin an mangin for a comin o a day o Almichty. At day fan a hivens, aa ableeze, will be brunt tae a cinner, an a elements miltit wi a heat. Bit we hiv his promise, an can leuk forrit till a new hiven an a new earth, far naething bit gweed bides. Sae, my freens, as ye wait for at day, mak sure ye're at peace wi Almichty, perfect an faultless in his sicht. Mind, a Maister's patience wi's is a savin o's, as wir dear brither Paul wrote till ye, wi a learnin at Almichty gied him. In at letter, jist like in aa his ither anes tee, he spak o sic things. Some things he says are nae gweed tae work oot, an some feels tak it up a wrang gait, jist as they dee wi ither bits o Scripters tee, an fess doon disaster on their ain heids. But you, ma freens, hiv been forewarnt, sae ye maun leuk oot nae tae be cairriet awa wi a mistaks o coorse fowk, an sae loss yer fittin. Ye maun grow in a mercy, an in a knowledge o wir Maister an Saviour, Jesus a Anointit Een. Tae him be esteem, baith eenoo an foriver. Sae be it. An lat it be so. You can find this reading in the Aul an New Testament, rendered by Gordon Hay, available through Doric Books. Until next time, till neist time, be heartened, be seelful, an endure till the eyn.